Сембе, шумбратада. Тячи кить валозь, кать-кинь калмасть. Сяс кись пяк валф шуварса, няйсасть. Мон таг тунь шарондома. Шаран час, час пяле. Старандан шарондомс. Вот. Тячи повсь, ялгай, мезень колга арьсезевонь. Тячи повсь инголен цитата. Цитатась рузкс. Человек легко становится мразью. Это страшно. Но еще страшнее то, что мразь уже никогда не станет человеком.